Аԥҳәызба гәымшәа, еснагь аиашара иашьҭаз, зажәеи зуси еиқәшәоз апатриот ду, абас илыхцәажәеит Еҭери Боиукоглы дыздыруаз зегьы. Еҭери Расим-иԥҳа данқәыԥшыз инаркны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далахәын. Еснагь аԥсуаа имҩаԥыргоз амитингқәа рҿы дықәгыланы лгәаанагарақәа лҳәон. Агәра лгон Аԥсны аиашара аҳра уа ишыҟало азы. Еҭери Боиукоглы лҭоурых ӷәӷәоуп. Лцәаҩагьы џьбаран, афырԥҳәызба здырҳәаҵәҟьа аалырԥшхьан. 89 шықәса азыҳәан ижәгәалашәоит, ашьаарҵәыратә хҭысқәа раан аиҿагылара бааԥс аныҟала, Алӡга бџьарла рҽеиҵарпапа ақырҭуа бандақәа арахь иандәықәла, Аҟәаҟа иандәықәла, иаразнак ажәлар ааизыҩҩын уа аҿагылара еиҿыркааит. Аха аҿагылара егьакуп, егьыҩбоуп. Ара иаҭаххеит абџьар, араҟа ахысшьа здыруаз даҭаххеит. Ара абылтәы зҭаз амашьынақәа рыла иамуӡар, ацҳа ԥаажәоит ҳәа. Ус ала агәҭакы аазырԥшыз ҟалеит, убырҭ зегьы-зегьы еиҿызкаауаз гәыԥҩык ыҟамызт, иарбан усзаалак еиҿкаара аҭахуп, убырҭ ргәы шьҭызхыз, агәеизҳафырра рызцәырызгаз дреиуан лара. Анахьынтә Тҟәарчалынтәи аҷкәынцәа аауан, ара Очамчыраа рҽеизыргеит, аха лара ҳаит, аҳаҳаи ҳәа ажәытә ҳҭоурых аҿы ишдыруа еиԥш, афрыҳәсара аазырԥшуаз иҟамыз ус еиԥш ахаҭарақәа, убырҭ дыруаӡәкны дгылеит. 90-тәи ашықәсқәа рзы Ақырҭтәылеи Аԥсни рыбжьара аполитикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. Аидысларақәа хымԥада ишыҟалоз ҳажәлар ибзианы еилыркаауан. 1989 ииуль мза азы Аҟәа хыԥхьаӡара рацәала ауаа алархәны ақырҭқәа имҩаԥыргоз амитинг рхалархәразы Гал араион аҟынтәи иаауаз аԥсуаа рҿагылеит Аалӡга аӡиас иху ацҳаҿы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Еҭери Боиукоглы. Лара усҟантәи аамҭазы аус луан Очамчыратәи автотранспорттә наплакаҿы. Илылшеит уаантәи абылтәы мҩанызгоз автомашьына арахь аагара. Амашьына ацҳа иқәгаланы амца ацрарҵеит. Еҭери АТК аҟны даан, АТК аҟны амашьына ду лырхиеит, абензин азна ҭалҭәеит, лара азаправка аҟны аус луан АТК аҟны. Азна ҭалҭәан, Толик Хиба ҳәа дыҟан рыцҳа, Толик Хиба длақәлыртәан, еиманы абра ацҳаҟны иааит. Ацҳаҟны иахьааиз ашьҭахьтәи аход ҟаҵаны, изышәҭахузеи, ацҳа агәҭаҟынӡа инаиган, абра амца ацраиҵеит. Абра амца ацраиҵан, убыс иаанаҳкылеит аҽны, шьыбжьонхахьан. Еҭери Боиукоглы дреиуан Жәлар рфорум Аидгылара активла иалахәыз апатриотцәа. Еҭери Расим-иԥҳа иаалырҟьаны лыԥсҭазаара лалҵра ауаҩызцәа рзы акыр ицәыӡ дууп. Абра Очамчыра араион аҟны иҟаз ақәԥароума, аимакоума, аимак-аиҿак иҟаз зегьы-зегь лара дыԥсыуа цқьаны абас дахагылан. Аӡәы ҳәа ззырҳәоз, қыҭак ирыԥсоу аԥҳәызба ҳәа ззырҳәоз лакәын. Даара иахьа Аԥсны уаҳа дназҭахым ауаҩы дҳагхеит. Акрыздыруаз, акрызбахьаз, аилкаа змаз, ачҳара змаз. Еҭери Боиукоглы далахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Уаҟа иаалырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы иланашьоуп Леон иорден. Ҳа ҳамчи дара рымчи еиԥшым, аха сара сахьынӡахәаԥшуа ала, аиааира ҳа иаҳтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сгәы сажьозар, шәызжьозар акәхап, аха сара убыс сгәы иаанагоит. Иагьа ԥсыуа заҵәык дынхаргьы, аӡәы заҵәык, убри иԥсынтәыланы иҭип ҳәа сыҟам сара. Иааз дышсасыз идыруазароуп, дахьаазгьы дцароуп. Уаҳа ԥсыхәа илаҳамаӡам. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.